Awˬ ha hiˉ maˬ, Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 39, ka naˉ 20, ka naˉ uiˍ ve 40, ka naˉ 55 hk'a gaˬ. Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw htawnˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ hoˉ te tcuh ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw piˇ shehˍ hpaˇ leh, jawˇmawˇ htaꞈ caˇ tuˬ te caˍ piˇ shehˍ hpaˇ htawˇ, Yoˇsehꞈ geh teˇ geh htawnˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ anˇ lawꞈ lawꞈ ve zuhꞈ maˆ mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ yuˬ tawˆ laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ huiˉ maˬ g'a mawˬ ve zuhꞈ maˆ oˇ ve ngaˬ htaꞈ hto laˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw piˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Ngaˬ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ k'aˉ shehˆ k'aˉ cawˬ ve a pehˉ meuˇ te teˇ te htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ te oˇ ve awˬ g'uiˬ htaꞈ yuˬ leh, jawˇmawˇ ve kawˆ hk'aw keu taw piˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ g'a mawˬ ve zuhꞈ maˆ oˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e yoˬ. Shehˆ nyi ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ piˍ oˇ ve nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ caˇ tuˬ te caˍ piˇ shehˍ hpaˇ htawˇ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Shehˆ nyi ponˬ peuˬ k'o, jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ tiˉ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, a shaꞈ g'a ponˬ leh, jawˇmawˇ htaꞈ caˇ tuˬ te caˍ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, g'a suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ htawnˍ hk'aw nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e g'a k'awꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ ha k'awˇ maˬ, jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 41, ka naˉ 1 te leh 45 hk'a gaˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ htawˇ zuhꞈ maˆ chi hk'e mawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ awˬ paˇ lo daꞈ jaˇ chu jaˇ ve nuˇ ma peuˬ suhˍ hkeh tawˆ la leh k'aˆ caˇ chehˇ htaˇ, cawˇ jaˇ leh a ciˉ kaꞈ nyi maˇ sha ve nuˇ ma peuˬ suhˍ hkeh k'awꞈ tawˆ la leh, awˉ lawˉ peuˬ tawˆ la taˍ ve nuˇ ma peuˬ oˇ ve suhˍ hkeh htaꞈ hehˆ dawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ maˇ g'a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw piˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yoˇsehꞈ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yuˬ tawˆ g'a ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ lehˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ htawnˍ hk'aw kuˬ tawˆ leh, zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ tcuh ve yoˬ. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, chu jaˇ ve nuˇ ma peuˬ suhˍ hkeh lehˬ, caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve suhˍ hk'awꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ jaˇ leh a ciˉ kaꞈ nyi maˇ sha ve nuˇ ma peuˬ suhˍ hkeh oˇ ve lehˬ, suhˍ hk'awꞈ ve meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ.